Aa musiɗɗo, Gineenjo no heɓa ko satti. Kono no ɓe hollirta non e Pular, wo mo ronki ko wowla wi'ay na'i mun no ɲowra. Alpha Condé, Alpha Condé, ancien président de la République kon. Haa hannde o yahaali ɗo denna bo goɗɗo. Haa hannde o yahaali ɗo peera Gineenjo. Kono a anndi mo ronki ko gera, ko waɗeede paari, ko ɗum on tigi sakkitorta. Perduɗo ɓura Alpha Condé. Hannde ko Congo, ko Congo o woni yaade mariage ji. O joɗɗinee e julle. Alpha Condé mo annduɗen on. O wi'aynooɗo Gineeɓe ɓen ko kekuuje. O innaynooɗo Gineeɓe ɓen ko tuma waɗuɗaa yiite ngen ka boɓi o si hoore nden yalta. Ayi mo jaɓaali jeenay jaɓay sappo, mo jaɓaali sappo jaɓay jeenay. Hannde Alpha Condé, ko e mariage ji wona yaltineede. Ɗum kadi wonduɓe e makko goo no coowoo ka réseau gaa no wi'a, Président Mamadi Doumbouya wonanaali Alpha Condé reconnaissant. Ko goonga mo? Ay, o helaali mo koyɗe ɗen, o fusaali mo hoore nden. Alpha Condé ko ɗowtaaɗo haa ka aéroport, yaltiri avion la Guinée ɗo. O waɗaaka ko Kassory Fofana waɗaa kon, e Diané, e Damaro. Ko ɗum waɗi hannde ɗon hina ɗo président Mamadi Doumbouya wonanaali mo reconnaissant. Kono non ko mi anndintinta fulɓe Fuuta ɓen, onon on yejjitay ko feƴƴi anndi toon ko fewndii. Haray ko wattangol yila e kellangol ɓe coowo dayɓe Alpha Condé. Alpha Condé en, Cellou Dalein en, ko wulli ɓen, ko anngal woɓɓe goo, sabuna, ko muyni pati ko anngal neene. Ko mi anndintinta tun pullo Fuuta fow, on heɓataa ɓuri Général Mamadi Doumbouya. Hannde ko ka o laamii, laawol Maamun Labe wonaa golleede. Hannde ko ko o laamii, laawol Labe Tuge wonaa golleede. Ɗum ko hittungal e mon, ko teddungal e mon. Haray non mo kala no waawa wolaneede giɗo neene mum e ben mum, kono giɗo maa on, an tigi haray ɗa anndani hoore maa o ko giɗo maa. Alpha Condé ko gaɲo men ɓaleejo, ko kiikalahun kannasihun, ko kiikalahun problématique hun. Yo jamaa on watta yila e fii ko Alpha Condé gerata ko. Sabuna président Mamadi Doumbouya yurmeende nden no ɗuuɗi, ha? Ii, yurmeende nden no ɗuuɗi, ɗum ko ɗum waɗi Alpha Condé. Sa hannde mo yaa ɗo e mariage ji, joɗɗinee e julle, tiree fotooji, ɗum kadi ƴawnee wi'ee, "Ɗo ko Congo ni, ɗo ko Congo ni, ɗo ko Rwanda." Ee, accee nani. Wattanee yila. Alpha Condé meeɗaa wonde diplomate ko nafi leydi la Guinée ndin kon. Alpha Condé duuɓi 11 mo laamii ɗo. Wanaa laawol o waɗani en. Wanaa lekkol. Wanaa hay fus. Sinaa sonjugol Guinéen ɓe ɓen, diviser pour régner. He? Sa hannde pullo Fuuta no sonjodi e ko wi'etee ko Manden Jalon, ko Alpha Condé créé ɗi conflit ji fow. Kono ɗum marsataa ka laamu président Mamadi Doumbouya. Ko ɗum waɗi haray ko en toro Allah yo Allah jonnu mo balɗe. Alpha Condé ko kiikalahun kannasihun, woni kun très dangereux. Kono men huwondiray si Allah jaɓi. Wassalam.